Assalamu alaikum. Aijja topic óilde furan relationship ar notun relationship. Honikkoliyaré notun ekkán relationship or máze foitté hoddúr gún cómoi diya za ar hoddúr gún interest ar hoddúr gún excitement. Zeéñtte néki yían furan ói zagói, héeñtte time ó no táke ar interest ó no táke ar excitement ó no táke. Nize bicí confuse mikká ói zagói. Ki óilo, añár best fuañijja añáre cómoi no der. He doesn't respect me, añáre ijjot cómman no der. Zeéñtte néki notun notun relationship ot foribá, tuáñre respect ó bicí dibou, cómoi ó bicí dibou, interest ó bicí goríbou, excitement ó bicí héeñtte. Zeéñtte néki yían furan ói aiyé, dunizon confuse ói zagói. Óitoba tuñí tuáñr girlfriend loi relationship goró, óitoba uggúa maiyafua loi relationship goró, óitoba uggúa fuañijja loi. Zeéñtte néki yían furan ói zagói, héeñtte asé tuáñttu yíanor máze interest ó añári zaibói, cómoi ó añári zaibói, excitement ó añári zaibói, yíanor máze ar mon no zaibói. Zeéñtte néki furan ói zagói. Mul kaháni óilde, zeéñtte néki ekkán notun jinis cíkito saibóu, héeñtte yíanor máze time ó bicí diya zaibóu, cómoi ó bicí diya zaibóu, ar interest ó bicí diya zaibóu yíanor máze. Zeéñtte néki cíkka ói zagói, yíanoré ar cómoi ó diya no za. Fuañijjagiri ó hérimma. Zeéñtte néki tuáñr loi ar notun notun fuañijjagiri goríbou, héeñtte tuáñr uzu interest bicí tákibou, tuáñr hotá fúinte bála lagibóu, ar tuáñre bicí cómoi dibóu, respect goríbou. Zeéñtte néki tuáñre sinná ói zaibói, tuñí hás ói zaiba goi, héeñtte asé tuáñr muilló no tákibóu, ar tuáñre cómoi ó no dibóu. Mul kaháni óilde hére, bicí confuse ói zagói añára, fore fottí zaiyóre yíanor máze. Fuañijja fuaindór loi, óbade, no óile uggúa maiyafuaindór loi ar. Notun notun moza lage de, furan zaile goi ar moza no táke. Te last ot añár ekkán request, zodi tuñí zodi añár video zodi Facebook page ottu sóidde tákile añár Facebook page ore like goró ar follow goró. Zodi YouTube ottu sóidde tákile oboicco subscribe goribá, bell icon ore sibi dibá, notun update ókkol faiban. Assalamu alaikum.